Ya, Jack, ya. Cia, Jack, terus. Oh. Ayo, Jack. Terus, Jack. Cia. Cia, Jack. Cia. Cepat. Ya. Stop, stop, stop. Iya, selamat pagi. Pagi, Utu. Aduh, kita tunggu-tunggu, kira ngana nya mau datang. So dari tadi berarti nga da tunggu, kang. Iyo. Kira ngana nya mau datang jemput pa kita. Ya. Sekali-sekali kok berdua to pi kantin. Iyo, tadi Utu lia-lia lumayan jo depe apa dang, depe penumpang. Banya dang. Utu hampir talewat le pa kita dang tadi. Iyo, ta kurang da lia ka sana ngana pe rambu pe ujung. Kalo ngana da gunting, ya ta so nya dapa kanal le kombali ngana. Ta kira paling ampe batang hidong. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Selamat hari Senin. Selamat hari Senin, selamat beraktivitas ulang, kang. Iyo, betul. Ini kalo so mo bacerita deng Dora ko ini, memang so nya mo tabrenti. Kadang-kadang dong bilang ngoni do so nya na kase salam. Ada do, kang. Iya. Torang mo se salam jo, kang. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Shalom. Damai di hati. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Apa kabar samua ini hari, kang? Iyo, mudah-mudahan luar biasa ini hari. Sama deng torang ja tanya-tanya pa anak-anak, "Apa kabar, ade-ade?" Luar biasa. Yes, yes, yes. Musti katu semangat. Musti semangat. Pagi-pagi bagini, Dora. Jangan le untuk pagi-pagi kong so muka-muka brot, so doe. Itu le, iya. Lantaran so mungkin, ya, harga bawang nae, daong bawang nae, rica nae. Biasa to. Biasa, so nya mo kage le kwa, Utu. So nya mo kage, kang. So nya mo kage, yang penting ada depe stok. Iya. Jangan le kong mahal, kong setengah mati mo cari. Nah, itu le kong, mar kita dengar-dengar le ini gas ini rupa setengah mati da cari ini. So mulai. So mulai le. So mulai hilang. Sama deng di balon dang. Balon sudah dia so terbang, kong gas so mulai kempes. Dia so menguap di udara dang. Kong tadi ngana di pasar, bagimana depe harga-harga dang tadi? Depe harga kalo hari Senin lumayan, Utu. Kang. Karena memang katu biasa hari Minggu to, orang yang jaga kase-kase maso di pasar itu agak berkurang dang. Oh. Karena hari Minggu katu dorang mungkin banya orang libur. Ada ibadah. Ada pulang kampung. Ada pulang kampung atau banyak dorang pe kegiatan-kegiatan kampung, misalnya rukun, ada baptisan, ada apa, ada pi pasiar. Ada pasiar. Ada pasiar pigi pengucapan Bitung. Kalamaring, kang. Kalamaring. Selamat jo berpengucapan. Iyo. Yang dari pengucapan dari Bitung ada mo bawa apa, kang? Itu ikang blek. Ikang blek, tuna, cakalang, to sarden. Dorang pe hasil itu. Hasil, hasil. So itu Bitung dorang bilang kota cakalang. Iyo. Yang tahu katu cakalang fufu atau ke cakalang masi manta. Pokoknya cakalang di situ. Goreng sous to atau apa. Tanta Ros. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo samua, kang. Oma-oma, opa-opa, lansia-lansia, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona, deng ade-ade samua, Dora. Yang ada pi kantor, kang, di oto sementara babadengar Baober, hati-hati. Hati-hati di jalan, ne. Karena ini hari Senin banyak tantu tu aktivitas di jalan rame. Betul sekali. Iya, tuh. Yang badengar di pasar-pasar le. Di mana le, Utu? Utu lewat kamari tadi di pasar so mulai putar, so keras-keras. Di warung-warung, baik itu bajual nasi kuning, bajual gorengan-gorengan, semoga lebe banyak pendapatan. Tinutuan, jang lupa di warung Dora. Dora ko so buka warung le, iya to? Nda lia Dora so langsing. Iyo, dia so se terus Tanta Tin pe warung. Iyo, jadi memang katu samua yang ada babadengar juga di terminal-terminal, yang ada babadengar di SPBU, pom-pom bensin, selamat pagi. Di kobong-kobong. Di kobong-kobong le, Utu. Di sekolah-sekolah. Mar se kacili kalau di sekolah, mau se kacili, kang, atau dorang badengar dari torang pe RRI digital, kang. Di rumah sakit, rumah sakit. Di rumah sakit, capat bae, semangat, tetap semangat. Iyo, di, nah, puskesmas-puskesmas, iya to, torang pe dokter, nurse. Jang lupa kalau ada posyandu, Iya, iya. Kan? Iya, apalagi so mulai babunyi dan tok, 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 tok. Pala pe suara ko itu biasa. Selamat pagi warga lingkungan Toa, toa bagini, toa. Sabantar jam 9 jang lupa. Ada kira, ada biasa tu tanta so mo tunggu-tunggu bantuan, dia kurang, "Pa, Pa, bangun jo, napa pala so kase pengumuman. Pi jo, pi fotokopi." Dia pe bilang, "Sabantar ada khusus untuk," apa kote dia bilang? Balita. Balita. Dia kira bantuan atau, bantuan atau nyanda, apa kote dia bilang, basar, kang, basar murah. Wah, dia kira bansos, nintau balita kata. Maria so bagitu kata. So bagitu, kang, tu. Pokoknya samua yang selalu setia badengar, oh, biar sehat-sehat jo, kang, sehat semua. Sehat semua, iya toh. Kalau ada yang kurang nyaman, kurang sehat, jang lupa. Ingat tu kondisi badan, smokol kasana. Iya, toh? Smokol kasana, biar kasana, biar cuma tu te gula. Toh, kong jang bikin manis-manis kamari. Kalau bikin, kalau perlu te tawar, karena torang pe diri so manis, jadi tu te musti tawar. Itu lei, no. Iya, toh? Sama deng me itu, me coba ngana bikin kamari kopi. Kopi nya manis, ya, kopi nya gula. Dia untuk bilang, "Kiapa do ini nya manis?" No, ngana lia-lia jo pa kita, no. Kita kan so manis. Nintau kote memang sangaja gula dia so nya beli. Dia pe alasan, no, bagitu. Mengurangi katu untuk kesehatan. Iya. Ma jangan le sampe kekurangan le gula do, untuk berat le itu, mo suak to. Eh, jangan lupa. Samua, samua katu jangan berlebihan, kang. Iya, betul. Jangan lupa le, torang mo salam buat torang pe pemerintah. Oh, iyo, kote. Yang ada di pusat. Di pusat. Torang pe Bapak Presiden, Wakil Presiden. Menteri-menteri. Kabinet Merah Putih, dorang yang bilang. Pembantu-pembantu Presiden. Iyo. Jangan lupa juga katu torang turung pa torang pe daerah. Iyo, ada gubernur, ada wakil gubernur. Khususnya di Sulawesi Utara. Iyo. Ada depe kadis-kadis le, kang. Kadis-kadis. Iya, torang pe wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, camat, ada wakil camat, kang. Torang pe lurah, dia kelurahan, kuntua-kuntua. Kalau ada sekcam sto dia. Iya, sekcam kote, betul. Jadi torang pe pala-pala le, ketling, samua. Apalagi yang baru tapilih, rajin-rajin kase tunjung. Rajin-rajin kase tunjung kamari, jang cuman satu tahun pertama. Toh, usahakan sampe abis periode rajin terus. Iyo, jangan. Supaya masyarakat boleh mo pili ulang. Mar, kalau ketling kurang ja pili, kurang ja Apa? Kedekatan le, kata. Ada katu tes, Utu. Iya. Dorang, Utu, le. Ada, Utu, dorang katu ada tes, Utu. Ada tes. Ada tes. Nanda rupa tu dulu-dulu sekali. Itu, no? Ah, cuma jaga tunjung. Lantaran Utu dekat to deng kita. Iyo. Ah, jadi kita, Utu, ngana jo pala. Buknya ada, Utu. Sekarang kase, Utu, ja dong jaga tes. Oh, takira dorang sama deng strom, ja tes pake tes pen. Manyala to nyanda, ada strom atau nyanda. Kalau orang PLN, dorang ja tes pake tes pen. Nintau katu kalau ini ketling atau pala atau kuntua, lura-lura bagaimana, kan? Ada katu tu, kalau pala kita tahu dorang ada tes. Iya. Deng pake handphone le dorang ada aplikasi. Jadi dorang ba, apa kote, dorang pe soal apa samua dari situ. Nah, dari abis itu dorang ada wawancara, Utu. Oh, bagitu dang. Ada depe tahapan-tahapan. Iyo, ada depe tahapan-tahapan. Musti lulus berkas dulu, to. Utu kira so dapa kase apa dang. So dapa, dapa tes pen. Manyala, oh, dia. Ada, so dapa jatah kemari. Ngana, lantaran ngana da kase 98% waktu pilkada. Jadi ngana siap-siap. Kalo kita jadi, ngana umpamanya. Umpamanya, umpamanya to. Ini jang ngoni kase maso di hati. Kali tu laeng bilang, "Oh, so betul kok itu, Utu." Nyanda juga. Iyo to. Dorang bilang lain di hati, lain belalang, lain apa itu ilalang atau apa so itu, so lupa lah itu peribahasa yang mengatakan begitu. Mar memang katu, Utu. Iya. Kalo mo bilang skarang kedekatan-kedekatan, so nyanda ada. So nyanda ada, kang. So nyanda ada tu kedekatan. Oh, so bagus katu, no, kalo bagus, aduh, memang sportif katu, kang, sportif. Deng, kalo Utu bilang itu, apa, tu pilkada-pilkada lalu itu dorang da tapili-tapili, Utu bilang apa tadi? Apa tadi Utu bilang karena apa? Karena so ada janji-janji. Janji-janji. Iya. Toh. Oh, kaget begini. Ah, depe tim sukses ini dia toh. Sudah depe tim sukses. Berapa dia da kasih? Sabla. Toh. Dua setengah satu suara ini dia. Iya, iya. Sabla 3 ton. Ah, sudah biar jo, pilih jo pa dia tu 3 ton. 5 tahun satu kali le. Itu le, 3 ton jo. Tanggung le kok cuma 2 ton setengah toh. Masyarakat jadi banyak pendapatan itu, Dora. Betul, kemang tu waktu masa itu katu. Mar sekarang Utu lia mas sama banyak pejabat-pejabat baru. Minahasa Utara saja baru. Lama ini baru, baru ada, kang. Ada pejabat-pejabat baru dari lurah. Utu pe tamang dua ada jadi lurah. Iyo. Di Minahasa Utara sana. Memang bukan taran dekat toh? Hah? Bukan taran dekat. Nyanda terlalu dekat dia. Oh, no, nyanda tu. Terlalu dekat. Iyo. Tang. Sadiki bajao kok dia ini. Iyo. Mar katu ada kadang-kadang juga ya, torang lia. Tuh, Provinsi Sulawesi Utara saja kan baru-baru ini ada pengangkatan, pelantikan yang caleg-caleg pengangkatan. Baru-baru ini yang kemarin ada iko pilkada itu. Iya. Baru kang, Utu. Berarti katu yang lama dorang ada evaluasi kamari 5 tahun. Iya. Nyanda katu apa tu dia ada bekeng Bagus katu, iyo tu. Depe janji-janji pa torang dulu. Ternyata dari lima cuma dua dia ada kasih. Toh, cuma dua tu dia ada bekeng. Ah, sudah jo. Iya. Pilih jo katu pa dia, dia ini depe figur. Dan sekarang masyarakat so pande, Utu. Iya. Bukan, bukan le karena itu tim mo kasih berapa, 3 ton, 2 ton, toh. Iya. Itu nama itu juga mempengaruhi. Betul. Itu biasa orang, oh, so ada nama dia bagus, apa, figur dang. Dorang pilih tu depe figur. Oh, dia bagus, dia, dorang lia depe hasil kerja bagaimana. Itu yang tu masyarakat katu da pilih no. Iyo, deng dong lia juga depe satu paket. Depe satu. Berarti nyanda, memang nyanda mo talapas dari itu. Oh, kok. Nggak talapas dari situ. Mar Utu ada coba katu pilih tu. Tu hari satu paket. Satu paket. Iyo, iyo. Satu paket berapa? Oh, tu ngana mo pilih ini mas, satu paket orang ja kasih. Iyo, biar jo, nah, yang penting dia kok. Utu bilang satu paket dulu apa? Iyo to. Iyo, ada depe sayur. Iyo, ada depe nasi campur. Nasi campur tuh. So ada dabu-dabu di dalam. Banyak itu juga kalau Mar ada, Utu, yang tapi nyanda depe satu paket, ada no memang. Ada yang begitu. Ada yang sandiri-sandiri, kang. Mar memang katu lah sekarang umpamanya pengangkatan-pengangkatan pejabat-pejabat baru. Iya. Provinsi, kabupaten kota, banyak sekarang Utu dengar-dengar deng lia-lia. Tu hari juga Utu tak sengaja tasinggah ke sana no. Iya, dia bilang, kong ada apa lia-lia? Oh, dorang bilang sama deng tu hari tu singgah kemari lantaran ada apa, pengangkatan, pelantikan, pelantikan pejabat baru. Pelantikan. Jadi memang katu ya masyarakat juga bilang ya kalau ada katu pengangkatan umpama apa, pejabat-pejabat di lingkungan situ dang. Iyo. Termasuk di mana torang katu musti lia, kang. Iyo. Depe hasil kerja. Depe hasil kerja. Betul. Kalau memang 1 tahun baru katu tapilih kang, apalagi yang baru to, Utu, to. Jadi dorang masih musti mo lia dulu. Oh, di lapangan kote bagini, bagitu dang. Mo survei dulu, mar tu survei itu jangan terlalu lama le. So kok survei itu. Le 5 tahun, bukan survei depe lah. Iya, dorang ja bilang itu lor, lain kali dang dorang ja bilang begini, oh, torang mau lia ngoni pe kinerja selama 100 hari ke depan. Iyo. Heeh, jangan Sedangkan presiden ada depe target 100 hari ke depan. Hari ke depan. Ma, bapimpin apa kita mo bekeng. Jangan sampai katu pala-palanya 101 hari sudah, so kembali ke laptop lagi. Mau cari kamari mana, Pala? Mana ada Nyono, Pala? Kote. Iya. Pala, napa kata dia bilang, urus jo ka sana sendiri. Pala kote masih ada sisa-sisa malam. Heeh. Masih sakit kepala kote Pala. Iya. Heeh. Pala masih maso 100 hari ni, eso 101 hari tidak reken. Dia seperti, berarti hari-hari dia garis kalender satu. Kan dia kasih tanda, dia kasih tanda. Iyo, banyak katu tu hari kan torang pe pemerintah daerah, Pak apa, gubernur da bilang tu waktu da ada apa itu, tu pejabat-pejabat baru, da pelantikan pejabat baru, dia bilang samua kata, samua, sedang katu dia gubernur tetap ada dapat penilaian dari pusat. Oh, itu ada. Kinerja. Ada kata, Utu. Kalau nyanda dapa apa, depe kinerja nda bagus lagi, pasti akan dapat tegur. Tegur, ada apa tu, dapat sanksi. So itu kan tu kadang-kadang bilang, kiapa dang ngana so nyanda tapili? Umpamanya tu, tu hari ngana dapa kadis di kolang-kaling umpamanya, kang. Iya. Kiapa dang ngana so nyanda tapili? Utu bilang, ya so bagitu katu no, berarti ada perombakan. Jangan ada tu bilang, oh, deh, da ganti kok pa kita, orang dekat. Jangan ngana blok pa dia. Iyo to. Ninta, atau nya nintaran Utu saki hatinya tapili. Utu le komang so kase, dia kok itu sana. Nintaran Utu saki hatinya na tapili. Sudah le komang Utu semua kase le komang apa le komang supaya masyarakat. Iyo kang. Padahal Utu katu nya nda tapili, saki hatinya nda tapili. Oh, sama deng ini tu hari. Tu hari ini pengalaman. Utu pe pengalaman sandiri. Utu pe pengalaman sandiri lantaran Utu da lia dengan mata kepala sandiri. Ada tu tanta, memang Utu turung-turung kemari dari Manado. Lewat 17 Agustus. Iyo, ko? Kan banya pohong to. Iyo, iyo. Ini tanta tukang basasapu. Tukang basasapu jalang. Kong tu rumpu-rumpu, dia cuma taru ke sana di pohong. Kong Utu pas katu ada tu om satu, iyo, dia ada pake tong sampah warna biru dang. Dia tarik-tarik. Tarik-tarik, iyo, iyo, sama deng senapunya. Utu berenti, kong Utu bilang, "Om, Om, kiapa kasiang tu sampah sana dia cuma ja sosoru di pohong?" Dia bilang, "Om, co ngana pi tegor akang, Om." Om jo tu tegor. "Dia dekat deng ini," dia bilang salah satu pejabat. Iya, iya, iya. Dia bilang, "Jadi torang tako mo tegor. Jadi kalau dekat deng itu asal-asal jo dang." Oh, mo karja, sedangkan mo, berarti mo karja cuma karja bagitu dang, nyanda mo dengan segenap hati dang. Iyo, jadi kalau mau pilih tu pejabat, jangan lupa bagitu. Oh, lantaran dia yang bagini, so stenga mati mo blok. So itu le kang. Itu le. Dia dekat dengan itu doh. Mau, ngana jo. Bagitu. Sapa? Atau nya babacerita-bacerita. Oh iyo, dia itu kwa da dekat dengan ini. Aduh, kong dia ini kalau itu, dengar skali pa dia. Waduh, kasiang, iya to. Ah, so ini katu no. Makanya nintaran dekat skali kong paling dorang dengar, tu pejabat dengar. Oh, hele tamang deng tamang tako mo togor. Padahal so salah, kang. Sama deng tadi no, tu Utu da dengar depe berita. Jangan katu sampe, betul juga tu masukan dari apa itu tadi, pengamat. Pengamat politik dang, tu di berita RRI tadi. Jangan sampe katu dia umpamanya insinyur pertanian, kong dia jadi Kesbangpol. Iyo to. Nyanda susah katu deng depe ilmu. Nyanda susah deng depe ilmu. Mar kadang-kadang juga katu ada tu orang dang, rupa apa, torang bilang, "Ah, dia kok nyanda cocok le ini, kiapa jadi da angka deng bagini?" Iyo. Kadang-kadang juga dia kan, atau mungkin dia ada depe keahlian khusus to di situ. Biar dia insinyur pertanian, mar ternyata kote dia ada kelebihan khusus yang depe ilmu cocok misalnya untuk di Kesbangpol bagitu dang, Utu, rupa Utu bilang. Iyo, jangan sampe katu depe apa, depe apa, kalau depe apa kote, kalau umpamanya doktoranda, doktorandes, itu, doktorandes itu dia bagian di sosial politik. Kalau itu, dulu itu kok bagitu kan, doktoranda, dulu, doktorandes. S.Sos., itu dokter, itu katu doktorandes for laki-laki, doktoranda for parampuang. Kalau dia jebolan Fakultas Ilmu Sosial. Kalau sekarang so sarjana ilmu komunikasi. Iyo, jangan sampe katu S.Sos., dia so mo jadi SOS. Iyo to. So minta pertolongan. Pembersilan. Kita, Utu, dapa inga kita pe tamang mungkin kan satu hari apa, di suatu sore yang indah, dia meng-MC. Dia ba-MC. Ini terjadi betul. Jangan marah kalau ngana dengar ya. Dia bilang bagini, dia panggil, dan kepada Bapak, misalnya Utu jo, kang. Utu. Utu, Bapak Utu, SOS. Sebenarnya sarjana sosial dia baca. Esos, no? Esos, dia mau bilang dia SOS. Eh, jang marah kang. Baru memang katu so bagitu, musti ja kase masukan. Iyo, kalau katu depe S2, MSi, bagitu. Kalau Esos to, MSi. Torang juga kase masukan supaya sesuai katu depe ilmu, depe keahlian. Mana, Utu, ta pe tisu, kang? Cuma kwa memang katu sekarang to, lantaran banyak sekali tu apa, pengangkatan-pengangkatan pejabat baru, so itu ta, ini Utu deng Dora da angkat topik. Topik ini, depe topik, ini pejabat baru dapa pilih lantaran apa, kang? Lantaran ada tespen kong dia malah atau gimana ini dia? Jangan jadi sama deng orang PLN mo tes apa pake tespen. Pake tespen. Kalau mau pilih pejabat baru, musti tes bae-bae toh, musti ada katu depe apa. Sama deng mo beli, sama deng mo beli lampu. Tes dulu, oh manyala atau nyanda. Iyo. Iyo toh. Jangan serta dia manyala le abis misalnya dia tapilih to, Utu. Ah, bagitu dia pasang 2 tahun kamari, ih, belum riki 1 tahun 2 tahun so rongo tu lampu. Sama deng pa torang, sama deng pa torang dulu di Tondano sana, di Wulawan semua ini. Hampir tiap hari do mati lampu, mati kong iko manyala ulang. Saya bilang, "Aduh, susah Oh, aja." Semua Natal so kwa. Iyo, Utu, toh. Iko mati lampu, mati terang, mati terang bagitu dang. Dorang da coba, Utu, da semua Natal semua lampu manyala, lampu manyala nong pasang. Baru musti ja kase inga kwa sama deng tadi le lewat. Lantaran ada acara sto kalamari di muka kantor Bupati Minahasa dang. Aduh, tu sampah dang. Oh, dapat, duh, duh, tako. Duh. Kalamari kwa ada acara di, nah, ya, situ. Sebenarnya kan tu kalau ada acara bagitu musti ada panitia, panitia kasih masuk seksi kebersihan di situ. Itu, toh. Leno. Atau nyanda apa kan tu di petugas kebersihan setempat dang. Iyo, iyo. Kase jo, kase dorang biar dorang pe doi bensin, kang, doi oto napa for untuk for kebersihan. Kebersihan. Toh, supaya so nya repot-repot, supaya nya mo kase tinggal sampah itu no. Iyo. Di acara itu ada dua kwa, kase tinggal lala deng kase tinggal sampah. Itu no, so itu kalau ja bekeng acara itu kwa Dora, Utu ingatkan pa ngana. Kalau ngana jadi ketua, ketua kong ada satu acara, jang lupa katu tu seksi kebersihan. Kebersihan itu musti sama deng tu baru-baru di, torang da bekeng acara katu di RRI apa, torang da bekeng acara RRI Fest. Yang di Manado Bay. Torang katu, Utu, perhatikan itu kebersihan. Itu, no. Itu kebersihan biar nyanda mo baharap dari di sana yang mo dorang pe petugas katu dang yang mo kase bersih, torang samua panitia baku iko kase kumpul, nanti kurang dorang yang mo angka kase di mana. Karena dorang yang lebih tahu itu posisi itu kan. Itu sampah-sampah itu dorang mo taruh di mana habis kumpul. Iya, so itu ya. Begitu. Jangan lupakan juga selain kebersihan deng konsumsi. Iyo. Jangan cuma ngana bilang kong dorang kasih yang tindis-tindis puru. Kiapa? Iya, toh. Kiapa so? Deh. Kiapa so? Apa ini so tindis-tindis puru? Doh, asam lambung so nae. Kiapa tu panitia sana belum kaseng? Itu katu juga ada kaitan dengan terapi pejabat-pejabat baru toh. Betul. Kalau angka umpamanya so tapilih jadi pejabat baru, jangan lupa tu di bawah-bawah tu depe seksi-seksi, nah, pilih ke sana ya deng tu orang yang tepat. Iyo. Jangan le pas waktu, jangan cuma baru mo tapilih kamari, mo butuh tu torang pe dukungan, tu apa, tu suara-suara masyarakat pe suara. Odoh, hele mo balewat, Utu. Aduh, mari. Iya, iya. Toh, tamaruku-maruku toh, maruku-maruku. Bagitu dia jadi pas pilantik kamari. Ya, no. Habis. Odo do do. Hele bajalang, Utu, so nyanda lia tanah. Iya, iya. Toh, so haga so tatinggi-tinggi, pokoknya kalau orang-orang tua dulu bilang, "Hah? So bajalang so tabuka-buka depe kefe." So nya jaba apa? So nyanda baskek orang. Mar sekarang katu Mar ada so bagitu nyanda kang, nyanda toh? Nda ada. Nyanda yang da tapilih, tapi sekarang nyanda ada yang begitu toh, utu. Nda, cuma so ada di sana. Di sana, di sini nyanda ada. Di sini lebe soe. Nyanda ada toh. Mar katu sekarang untuk lia-lia dang tu pengangkatan pejabat-pejabat baru sudah dang. So memang katu juga dengar-dengar. Iyo. Ada juga yang dorang bilang ada tu suara-suara burung da bilang, oh, sumbang, sumbang. Sumbang. Oh, dia kok da tapilih gara-gara, biar jo, yang penting kalau untuk pikir dang, yang penting umpamanya dia pande. Depe kerja. Dia pe ilmu bagus di situ. Iya. Kiapa torang mo apa? Kalau torang mo cemburu atau apa? Walaupun dia ada kedekatan dang, utu, tapi ketika dia tapilih, dia so jadi, so lantik, apa yang dia ada janji pa masyarakat waktu ada pemilih itu, dia ada pemilu, dia bekeng. Nah, itu kan tu orang so lagi, oh, biar le katu dia, kita mara katu, dia ada bekeng depe program kerja. Iyo. Jadi dorang bilang, oh, dia kok da taangka lantaran dia waktu itu TS, tim sukses, iyo toh. Dia umpamanya, ya, kalau katu dia memang depe bidang bagus di depe kerja bagus di situ, torang lia dulu no. Iya. Jadi kadang-kadang juga kalau menurut itu, iya, kalau pilih apa depe bidang itu juga pilih itu pejabat. Jadi memang banyak sekarang, banyak pejabat-pejabat baru. Jadi ada juga tentu kadang-kadang ada tes di sini, mar mungkin dia lebih ini. Bukan, iyo, ada rolling dang. Iya, rolling. Begitu. Misalnya dia so di sini toh, habis itu dia ta-rolling. Oh, ternyata kote dia kalau 1 tahun di tempat di sini, oh, dia depe apa, depe bidang lebih spesialis ke situ. Oh, mo rolling dulu, dia mo pindah di sini. Apa, siapa tahu mo lia depe pas di-rolling di tampa baru, depe kinerja bagimana? Jang mo lia tampa basa deng tampa kiring. Tampa kiring. Ya, salah-salah musim panas. Jangan ada tampa basa bagini. Masa dingin untuk ngana kalau basa terus. Kalau komang kiring, kalau komang di tampa kiring, utu, odo, motore komang. Ah, so itu. Ini kok topik torang angka lantaran banyak kan ada apa, pejabat-pejabat baru sekarang. Iyo. Jadi banyak pejabat baru, banyak yang masih depe panas-panas. Udah, masih depe panas-panas. Belum 1 bulan toh. Jadi torang ini topik hari ini tentang ini pejabat baru dapa pilih. Lantaran apa? Dapa pilih lantaran apa? Ah, jadi pertanyaan katu for torang. Iya. Ini pejabat baru dapa pilih lantaran Lantaran apa? Depe tanda tanya, lantaran apa? Ah, banyak, luas sekali, iyo toh. Lantaran ngana, lantaran kita. Lantaran ngana. Lantaran tespen atau apa? Lantaran apis toh, atau bagimana, kang? Lantaran api atau lantaran amplop atau lantaran apa? Banyak. Banyak. Cuma masyarakat yang tahu. Masyarakat yang tahu. Torang juga, ya, torang kadang-kadang lia, torang juga kan sebagai anggota masyarakat, torang boleh lia, boleh nilai. Kan apalagi sekarang ini dia, orang so, sama tadi kita bilang untuk figur itu menentukan. Menentukan sekali. Menentukan sekali di figur. Iya. Kadang-kadang juga dorang ja bilang toh, "Ih, torang da tapilih kiapa? Kiapa ngoni mo maso mester?" Iyo toh, iko kwa kalau suka. Itu no. Iyo toh. Ah, tu sama deng tu apa, pemilihan baru-baru, baru tu Juni, baru Juli pala-pala ini dia tu. Ada yang taganti, iya, ada yang masih tetap dipertahankan. Ah, begitu tanya, kiapa so, kita katu kok ada tapili, ada iko ujian, begitu ada ujian, ada tes. Ada tes, kita pe nilai bagini. Ada kase maso apa, pas foto 4 kali 3 dua lembar. Iyo toh, jang kase maso tiga lembar. Iyo. Satu for sapa? Kadang-kadang Depe persyaratan dua lembar, untuk kase maso tiga lembar. Satu for sapa, utu, eh? Mar so bagitu katu. Ya, torang ja usahakan semoga katu yang pejabat-pejabat yang baru yang tapili, depe kinerja musu-musu bikin lebe bagus, iyo toh, supaya torang pe daerah ini akan lebe Lebe maju, lebe maju. Mungkin dia, apa, tapili ini depe, misalnya dia pe program kerja, Iya, iya. ada lima toh, kong memang untuk membangun Sulawesi Utara atau Kota Manado. Oh, apalagi kalau dia ada, misalnya ada satu kenalan, apa, di perusahaan atau investor memang yang, apa, bergerak di bidang apa, pariwisata yang suka mo itu. Iya. Apa salahnya untuk toh, dia undang, dia jalin kerjasama, toh? Supaya apa katu yang depe program-program yang dia ada waktu dia ada kampanye dulu itu, itu boleh mo terlaksana. Betul. Boleh mo terlaksana, jangan cuma bilang gitu, "Ada, dia cuma janji-janji jo." Berapa lama dia mancari, berapa lama masyarakat bagini, "Ah, cuma janji le ko. Dia itu berapa lama, oh, sudah ambe jo ka depe doi." Wah, ada lengkali masyarakat begitu. Itu. Ada lengkali katu nyanda, kang. Ah, biar jo, kita katu mo pili, biar le nyanda dapa, nyanda ada depe 2 ton, biar jo, kita sanang pada depe orang katu bagini. Depe, apa dorang ja bilang, Depe kinerja bagini, dapa lia. Apalagi yang so lama kong dia tapili ulang, berarti bagus. Bagus no depe kerja, berarti bagus. Katu ada dapa lia selama 5 tahun itu. Sama deng apa Pak Gubernur da bilang to, tu hari untuk da apa, dorang ada pejabat-pejabat baru da pelantikan, da dia bilang, pelantikan. "Sedang gubernur ada dapa nilai dari apa? Dia dari pusat," kata. Jadi ngoni juga ada penilaian dari ngoni pe atasan. Iyo. Kalau ngoni bagus, ya kase bajalang terus. Kalau ngoni nyanda bagus, silakan. Iyo to. Sedangkan PNS ada SKP. Iyo, betul. Depe penilaian. Penilaian tulis. Samua kang itu ada penilaian. Penilaian. Masyarakat, samua depe apa itu ada yang paling banyak itu penilaian dari masyarakat. Iya, kalau penilaian dari masyarakat itu dia, aduh, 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 rupa orang bilang kata netizen. Depe bahasa, depe bahasa netizen sekarang, aduh, aduh, lebih pedis dari lebih rica. Biar le rica murah atau rica mahal, tetap. Kalau rica langsung jaga pedis, abis makan ja hilang. Mar kalau netizen, iya, aduh, apalagi so diviralkan. Wah, kalau so menilai, aduh, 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 aduh. Ya. 1 bulan baru hilang depe pedis. Oke, dang. Iya, jadi torang pe topik hari ini, Baober di hari Senin, 13 Oktober 2025. Ini pejabat baru dapa pilih lantaran apa? Ah, ini jadi pertanyaan. Mungkin kok ngoni ada masukan-masukan, masukan, silakan. Ada komentar-komentar. Dapa inga waktu ada pemilu, apa, iya, tu pilkada, ada atau pengalaman-pengalaman, berbagi di Baober kamari. Kamari. Iya, nanti torang mo baca, iya, di YouTube, kang, di WhatsApp. Kalau di WhatsApp kote di nomor berapa, kang? Di WhatsApp atau di WA atau di apa, SMS boleh, 082195835080. Juga boleh di YouTube, iya, deng di Facebook. Iya, kang. YouTube RRI Manado deng Facebook juga. Silakan ngoni kase komentar kamari. Ini pejabat baru dapa pilih lantaran apa? Lantaran ngana atau lantaran kita? Kita, lantaran Utu atau, iya, lantaran Dora? Lantaran api atau lantaran tespen? Torang mo bale ulang sabantar. Oke, dang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Empat daerah pertahanan dari Yordania. Oh, ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepas ke tengah. Masuk, gol! Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan fokusnya tambah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, Papi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Aduh, hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Informasi dan inspirasi. Pro 1. Ya, kembali lagi torang di acara Baober. Om Utu masih deng Tanta, Tanta Dora. Torang pe topik, jang lupa. Ini pejabat baru dapa pilih lantaran apa, kang? Menurut ngoni lantaran apa? Iya to? Torang semua babaca jo. Selamat pagi. Pagi. Dari Noni, selamat pagi Om Utu dan Tante Dora. Pagi bae. Aduh, pe gaga skali nih topik no. Lantaran ketu torang juga mo lia. Iya. Ini torang ketu mo bilang pa torang pe, bukan pejabat tapi pemerintah. Ini penting. Lantaran torang musti pilih depe kinerja dan dia juga musti berdisiplin. Jadi for semua pejabat di lingkungan pemerintahan musti jaga itu depe kinerja dan disiplin. Dari Noni di Airmadidi. Oke. Oke. Dari Meita Torsina Tumumpa. Ya. Selamat pagi Baober. Ini oma-oma, opa-opa lansia Intan Torsina sanang skali ja dengar salam-salam dari Baober. Buat oma opa di Torsina. Jadi bagini kang, pimpinan tertinggi melakukan rolling jabatan atau pergantian pejabat setelah melakukan evaluasi kinerja. Ya. Jika memang kinerja baik, maka tidak perlu lagi diganti. Begitu juga sebaliknya. Jika hasil evaluasi pejabat sebelumnya tidak maksimal dalam kinerja, maka perlu untuk diganti. Jadi, rolling atau pergantian pejabat bertujuan untuk mempercepat kinerja instansi pemerintah dan mendorong pencapaian pembangunan nasional. Deng itu kata mo dilakukan sebagai wewenang dari pimpinan tertinggi, asalkan ketika rolling atau pergantian pejabat-pejabat dilakukan betul-betul dengan penilaian yang objektif, Bukan karena orang dekat atau orang dalam, kang, atau cuma kata lantaran ngana cuma dengar orang pe carita. Lagu itu. Kita doakan semoga pejabat-pejabat Indonesia tako akan Tuhan. Begitu jo dulu, kang. Yo, terima kasih. Ini ada dari Om Martin di Tondano. Selamat pagi Tante Dora Selamat deng pagi. Om Utu. Memang acara Baober acara yang paling meyakinkan, sering menusuk di hati. Lantaran kiapa? Kita sebagai ASN di Kabupaten Minahasa. Dan memang ketu betul sekali apa yang diperbincangkan Tante Dora dengan Om Utu. Memang harus ada kinerja. Ada dua indikator utama, yakni depe output kinerja dan kedisiplinan. Kudu SKPD soal. Jadi meskipun kata Om Utu dan Tante Dora, depe kinerja bagus, iyo, mar depe disiplin nyanda bagus. Nyanda bagus, kang. Ya, iyo. Tetap. Terima kasih dari Om Martin yang so sampe di kantor bupati kata Minahasa. Jadi kata musti seimbang kata tu disiplin. Dia kata cuma dengan ada tulis kinerja, kok. Iyo, kata tu musti baca sesuai dengan apa yang dia ada tulis. Tulis. Iyo. Jadi itu kata tidak bisa. Jadi musti sesuai out kinerja dan depe disiplin. Disiplin, seimbang, kang. Seimbang. Iyo, dari Om Arnold di Puskopat Paniki. Yo. Selamat pagi Tante Dora dengan Om Utu. Pejabat yang terpilih harus karena prestasi, bukan karena kedekatan dan sebagainya. Ya. Benar-benar menjalankan tugas negara dengan sebaik-baiknya untuk membangun Indonesia baru yang adil, makmur, sejahtera, bahagia. Jangan lalai menjalankan tugas, harus jujur, jangan korupsi, kolusi, nepotisme. Pejabat baru harus kerja keras dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Kemakmuran masyarakat Indonesia. Terima kasih. Semangat beraktivitas. Terima kasih untuk Om Arnold. Yo, selamat pagi. Pagi. Dari Mariska. Selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Pagi. Ya, kalau mo pikir pejabat baru dapat pilih lantaran apa? Esok-esok kalau Om Utu jadi pimpinan di salah satu kabupaten, lia-lia jo. Om Utu pe fam kan Tikoalu. Paling so banya pejabat-pejabat yang bermarga sama. Tikoalu. Lia-lia jo no sama deng itu. Siapa tahu ketu Om Utu jadi bupati atau wali kota, kang. Yo, terima, amin. Kasih. Lantaran jadi dipilih lantaran kedekatan atau keluarga. Terima kasih. Oke, banyak no ketu. Selamat pagi dari Ibu G di Tondano. Ya. Pejabat-pejabat da jadi pasti so dorang yang paling terbaik dan pastinya sesuai penilaian atasan. Torang masyarakat mengharapkan kinerja yang terbaik dari pejabat-pejabat yang baru dilantik dan akan dilantik supaya visi misi bupati boleh terlaksana dengan baik. Terima kasih. Oke, ini dari Raya. Selamat pagi. Oh, banya komang ini, Utu, eh. Iya, banya skali. Dari Raya di Bitung. Om Utu, Tante Dora. Ya. Kalau bicara tentang pejabat baru dapat pilih lantaran apa? Begitu juga ketu bagi pejabat yang nyanda menunjukkan kinerja yang optimal. Dorang itu musti dievaluasi ulang. Bahkan boleh dipindahkan ke jabatan lain yang lebih sesuai. Menyangkut disiplin, tadengar-dengar tadi, kalau pejabat itu disiplin, mar depe hasil kerjanya besae, tetap akan dievaluasi. Mungkin nyanda cocok stou dia di tempat tugas pa dia. Jadi musti se pinda atau diberhentikan. Terima kasih dari Raya di Bitung. Pagi, Baober, Tante Dora deng Om Utu. Pejabat skarang ja pili karna so ada jatah, en jago ba apa kata? Bacari muka ka. Skill ka blakang kata, mar pas mo cek banya tu nda berisi. Sama deng yang tu hari kita pernah datang di salah satu rumah dinas kata, di salah satu kabupaten di Sulut, kita lia ada tu oknum, apa kata, sekdis rela bacuci piring, basosapu, baku dusu deng apa, itu pejabat kata pe cucu, kita nda tahu depe maksud mar so orang, masa kata bagitu, kan? Sekretaris dinas. Sekdis. Kadang orang berkualitas ja kala dengan tu jaga apa, orang dekat, kata begitu. Dari Om Gode. Om Gode, yang sadiki yang so mulai bakurus berarti Om Gode ini. Ini dari Dedi, selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Itu biasa. Biasa, kan? Iyo, mar katu torang musti lakukan. Kadang-kadang torang dengar itu pemerintah so bilang, lantaran dia so ganti ini pejabat-pejabat baru, dia bilang, "Ini hal yang biasa. Torang lakukan guna penyegaran, supaya kapala dinas dan perangkat daerah boleh lebih kreatif di suasana yang baru." Torang ja dengar bagitu, toh, kalau ada pelantikan, mar di dalam hati ada berkata lain. Kadang-kadang manis di bibir, lain di hati, lain di bibir. Itu sama deng dokter kata da bilang. Kadang-kadang, kiapa ta pe bibir ini totofore? Kita pe hati ini sama deng kencang dia. Itu no, lain di bibir, lain di hati. Terima kasih dari Om Dedi. Dari Pa Jokowi Tomohon. Yo. Tapi ya, Ba Ober, biasanya kata pejabat baru tapili karna kedekatan, satu warna, titipan, atau paling jos lewat apa, meritokrasi alias berkompeten sesuai kapasitasnya. Makase. Yo. Singkat, padat, dan jelas. Begitu ko Om Jokowi Tomohon, biasanya singkat, padat, deng jelas. Mar lengkali dia ja banya deng baku sedu. Baku sedu, kan? Ada lei pa Om Utu? Ada banyak sekali. Banyak sekali lei ni. Dari Francisca, selamat pagi, Om Utu dengan Tante Dora. Bicara tentang pejabat-pejabat baru lantaran dipilih lantaran apa, bukan cuma kedekatan. Memang katu ada. Satu dua boleh torang itong deng jari, tapi masih ada tentang kedekatan. Mar lebe banya tentang dorang pe profesi. Lebe bagus begitu, torang pili dia pe profesi olahragawan, atau dia memang politik, orang apa. Jangan katu samua, semua deng kedekatan. Iyo. Harus dia pe prestasi juga ada. Terima kasih. Aduh, mo baca ini, panjang banget. Salam, selamat pagi Bapak Utu dengan Ibu Dora. Yo. Mantap dia pe topik. Mo bilang, iyo, pala-pala skarang, apalagi para parampuang kata, cuman ada tabingo-bingo di rumah, ndak, baru di rumah, ndak yang dudu-dudu di kantor lurah. Kong meweteng cuma tabingo-bingo kata di kobong. Ndak jaga dudu-dudu di kantor lurah. Inga pala ngoni so dua periode. Ngoni musti jam 9 sampe jam 4 standby di kantor lurah. Jang ngoni cuma, oh, mungkin so dia da cari pa palanya nda ada, so kang. Nintau pala katu da pi pasar. Jang kata ngoni cuma di rumah kong, kalo masyarakat mo cari ngoni cuma di rumah bukan di kantor lurah. Kang, inga ngoni pe gaji banya UMP, jangan kata ngoni cuma mo trima gaji buta per bulan. Pe sanang jo cuma, pe sanang jo kata cuma di rumah pala polongkong, meweteng laki-laki cuma di kobong, tiap bulan trima gaji. Tomohon dari apa, dari apa di Tomohon ini dia. Tomohon. Ini ada dari Kristiati Pusut. Shalom dan selamat pagi, Ba Ober. Buat Tante Dora deng Om Utu. Iyo, selamat pagi. Bertugas nih. Tetap semangat, sukses selalu dan salam kompak selalu. Oh, cuma itu. Cuma itu. Oh, ini depe lebih singkat lagi. Oh, ada lagi. Oh, depe singkat sekali le tadi. Ada panjang sekali, ini ada cuman berapa kata. Pagi, Ba Ober. Pagi. Bicara soal pejabat baru, tapili lantaran apa? Iya. Lantaran doi, no? Bukan Dora yang bilang, Dora ada baca, ya. Dari Romeo ini. Iyo, aduh, boleh. Lantaran doi, no? Lantaran kata gaji, toh? Pagi, Ba Ober, pagi. Dari Jokowi. Oh, Jokowi nih. Pagi, Ba Ober. Pagi. So bukang rahasia umum lagi. Pejabat eksekutif yang terpilih karena kedekatan dengan pemimpin. Tapi ada juga pejabat yang tapili karena depe prestasi, misalnya di bidang olahraga dan lain-lain. Meski begitu, ada juga penempatan pejabat tergantung kinerja dan kebutuhan instansi sesuai mekanismenya. Iyo toh? Iyo, betul no. Sekali. Ah, sama deng Utu da baca tadi, kan? Iya, betul, tadi, kang. Ya. Pagi, mereka terpilih karena dorang bae-bae katu. Dengan terpilihnya pejabat baru, semoga kinerja semakin meningkat, pencapaian-pencapaian semakin nyata. Selamat bekerja, Tuhan memberkati, dari Pak Melki, ya. Sagerat Watu Dambo. Betul. Oke, selamat pagi. Pagi. Dari Marice, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, deng Tante Dora. Dari torang pendengar setia di Tondano, Tante Marice dan kawan-kawan. Aduh, memang biasanya katu Tante Marice da, mar ini pas skali. Tante Marice juga pernah da iko untuk pemilihan pala. Mar nyanda tapili no. Nyanda tumbus da. Nintau tu berkas kata da takurang satu. Padahal Tante Marice so lia-lia, so lengkap, da taciris to di Kuala Tondano. Dola akang di Kairagi ne. Tatinggal di tampa fotokopi. Itu sto. Sto, heeh. Selamat pagi, ya, dari Manado. Selamat pagi, Om Utu, Tante Dora. Yo. Selamat pagi, pendengar di mana saja Anda berada. Nova Nender Watu Lambot. Ya. Hadir mengenai pilihan pejabat baru tentunya. Kalau so tapili berarti dorang harus menjalankan tugas dengan baik. Karena itu so jadi dorang pe tugas, iyo to. Semoga sukses jo selalu, damai di hati. Oke, ada dari Herda Lein Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Bicara topik, ini pejabat baru dapa pili lantaran apa? Lantaran kedekatan alias cari muk. Dia taruh hahaha. Cari muka, so kata. So ada katu muka, masa mo cari-cari le. Itu, le. Heeh. Ah, ini ada info dari Bobi. Ah, dia apa? Bilang kata, info lalu lintas, jalang dari arah Seminari ka Winangun macet parah. Macet parah. Seminari Pineleng. Pineleng, berarti. Pineleng, oh, lantaran ada kejadian apa, Bob? Dia cuma bilang begitu. Pokoknya info kata macet parah di situ. Jadi kalau apa yang so terlambat, waktu so mepet, lia-lia jo, apa, jalang alternatif. Ada jalur mana, alternatif mana, jang lewat situ, karena katu dia so bilang macet parah, berarti luar biasa no itu depe. Mungkin ada Komo lewat atau apa. Mar nyanda ada pelantikan pejabat tu situ, nyanda to. So nyanda to. Iya, siapa tahu lurah baru. Itu sto kang, kong macet. Pagi, Ba Ober. Pagi. Ini pejabat baru mo tapili dari segi mana ke? Yang pokok dorang pe kinerja bagus. Ya. Tanggung jawab, positive thinking jo, kang. Selamat jo buat pejabat yang terpilih di pemerintahan. Yo. Tuhan memberkati torang pe pemerintahan di Sulut. Terima kasih dari Ungke Pinokalan. Yo, ada Rahmat. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Bicara tentang ini pejabat baru, dapa pili lantaran apa, kang? Coba Om Utu deng Tanta Dora lia, perhatikan. Kalo ada abis pemilihan pejabat-pejabat pemerintahan, aduh, so dorang tu lebe dulu datang. Blum acara so mulai so datang, apalagi pala-pala, supaya katu dorang lia to, sama deng daftar hadir kata. Jadi kalo ada hadir, dia boleh tapili jadi pala. Mar kalo nyanda, jangan tunggu. Terima kasih dari Rahmat. Ada dari Nona Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi, Tante. Pagi. Dora deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano sangat cerah. Pejabat yang terpilih kemungkinan besar adalah figur yang populer. Jadi, dan dianggap bersih. Itu jo ne. Oke, bagus katu ini depe, da bilang kan. Ada depe figur yang populer dan dianggap bersih. Ini ada di luar topik kata, Utu. Ah, apa katanya? Dari Doni Tomohon Wailan. Om Utu, maaf ne, belum iko topik. Kita kwa cuman mo bakase, mo bilang akang apa orang tua yang punya anak remaja tanggung, kalau boleh, ja lia akang kalau so maso malam. Napa kasiang kita pe rumah anak-anak remaja tanggung pe tampa bakumpul tiap malam. Dua sampe tiga cewe, kong puluhan cowok bakumpul akang sama deng satu gula sendok, kong bifi satu tambung bakumpul kata. Kong kwa so sampe-sampe ta ukur-ukur sampe pagi, so baganggu kang tu kenyamanan, mo togor, jadi mo togor akang dorang lari kong bale ulang kang. Terima kase, kalu bagitu cari jo depe apa di situ, kalu pemerintah setempat kang, cari depe pala di situ. Kalu memang so mengganggu, apalagi di rumah to sampe pagi, kong dorang manyanyi-manyanyi di leput. Musti terganggu tu torang pe. Terganggu, iyo, musti babilang akang ka sana kase tau pa depe, pa pala, ko nanti pala kase tau pa depe orang tua. Ini ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Semoga samua torang ada bae-bae, kang. Acara yang selalu diberkati dan menjadi berkat bagi banyak orang. Terima kasih, Ba Ober, dari Meici. Oke, dang. Selamat pagi, Om Utu, Tante Dora. Di Kota Bitung seputarannya lagi cerah ceria. Secerah ini hati tim Ba Ober kata di pagi hari. Mengenai topik, kalau pemilihan pegawai atau pejabat, mungkin kinerja kerjanya baik, terutama masyarakat yang menilai kinerja yang lebih baik memperhatikan kondisi masyarakat yang di bawah. Bagitu jo kang, dari Ibu Fatmawati di Kota Bitung. Oh, Ibu Fatmawati di Bitung. Banyak sekali pa kita, Utu. Pa Utu, coba baca, baca dulu. Pa Utu le? Ada tiga sini, masih boleh. Dari Frans di kantor DPRD Kota Manado. Boleh sto taru lampu jalang di muka torang pe kantor di Ring Road GPI, kang. Salam sukses untuk Om Utu deng Tante Dora. Iya, apalagi katu dorang, apa, instansi pemerintah. Iyo, instansi pemerintah. Nah, pagi bae, Ba Ober. Bicara pejabat yang ja tatunjung, ada dia pekerja bagus pun sebaliknya dengan orang dekat atau orang dalam. Dan buktinya di bawahan jo kelurahan, kalau dekat dengan lurah pasti lancar jaya. Sama deng torang ada aturan jadi perangkat dari daerah, pala, meweteng harus ada ijazah dan semuanya ini dilanggar, dan yang ndak berijazah lurah so pilih, ka blakang ja kata jo tu ijazah. So ndak mo cumu nama ne? Oke, dia baklak. Dia baklak, ini balapor. Om Utu masih ada? Ah, oke. Selamat pagi dari Jemi. Pagi. Selamat pagi, Ba Ober. Bicara tentang pejabat-pejabat yang baru terpilih, ada juga katu yang kedekatan, tapi ada juga yang memang depe profesi bagus. Terima kasih ne, cuma mo kase tau dari Om Jemi di Kombos. Selamat pagi, Tanta Dora, Om Utu, bikin tatawa jo da dengar kata ni topik. Betul, di Minahasa cocok insinyur pertanian, mar skarang kapala Kesbangpol, so ndak cocok no, mar nanti dorang bikin cocok jo kata. Dariku di Tonsea Lama. Dia bilang dariku. Oh, jadi memang itu ada juga, kan? Ada berarti. Tinggal mo kasih cocok sandiri, cocok sandiri. Masih ada pa Utu? Apa kita so habis? Ada dari Dei Girot, Mundung. Shalom. Shalom. Selamat pagi. Aduh, terlambat Oma da dengar ini, no. Dari Oma Dei kata di Mundung, Seak Mitra, Minahasa Tenggara. Mo bilang kok tentang topik ini, pejabat baru dapa pili lantaran apa, kang? Iyo. Semoga juga katu ini pejabat-pejabat jujur, apalagi yang baru tapilih. Terima kasih. Makasih. Dari Oma Dei di Seak, Mitra. Oke. Selamat pagi, Baober. Pagi. Ada satu pejabat yang sedang viral saat ini, kang, dari gubernur, kalo kata di Maluku Utara, kalo mo suka disenangi masyarakat, ambe jo kata contoh pa dia. Salam dari Bitung. Oh, iya tuh. Salah satu contoh kepala daerah, kang. Oh, ini kata, macet karena ada pengerjaan pipa, Oh, pipa. PAM di Pineleng. Itu Bobi da bilang, ada macet tu, kemacetan di arah Seminari Winangun itu, iya, karena ada pengerjaan pipa PAM di Pineleng. Iyo, memang tuh di Utu apa, da lewat, dang, da lewat situ? Itu tadi pagi. Tadi belum. Pagi, oh, tadi pagi. Kalau belum. Ini kan so dorang pake alat-alat berat kok. Jadi dorang ja gale katu dia pada cuma pake alat dang samua. Iyo. Jadi mungkin itu terganggu ya. Dorang juga musti baku mangarti. Kalau mo karja sebenarnya kwa, Utu, di saat yang nyanda orang rame-rame beraktivitas kang. Misalnya so malam dang bagitu, so di jam-jam 8, nah, iya, orang kan so nyanda beraktivitas. Kalau di jam 5-5 sore orang pe pulang-pulang kerja atau dari mana. Katu kalau bagini memang terganggu no. Kalau mo baputar le mo lewat sabla le, Utu, kang, iya, pe jao le baputar jao. Mo ka iko Kembes kalau dari Tondano. Ada le pa Utu? Ada, dari Meike. Selamat pagi. Pagi. Om Utu dan Tante Dora. Memang bagus dan cocok sekali ini topik hari ini. Karena memang belum satu bulan banyak juga pengangkatan-pengangkatan pejabat baru. Atau ada yang rolling-rolling. Banyak juga yang merasa sedih, merasa kesal, tapi ada juga yang berbahagia. Mar so bagitu, torang terima jo. So ini no tu hidup. Oke, terima kasih dari Meike. Kita mau baca dia punya ini. Apa itu? Selamat pagi. Betul ya dulu yang kita so mo baca kong kita skip jo kang. Jadi kita ada yang lebih bagus kata dia pe maksud itu. Sesuai depe spesialis katu kang. Misalnya kalau dokter dia di bagian kesehatan, begitu. Itu supaya depe keahlian dan depe kerja, depe ilmu, dia lebih fokus. Memang depe ilmu memang khusus di situ. Iyo, jangan katu diangkat jadi sekretaris atau apa, biar jo sekretaris rupa Dora boleh jadi sekretaris. Iya, sekretaris apa, rumah sakit katu boleh toh. Ini apa baru maso, so mo depe injury time, so mo abis waktu le ini dia. Dari, oh, dia da babales to tadi, kang. Iya. Ini dia. Oh, ambe contoh jo kata Gubernur Malut dengan Jabar. Oh, yang itu, ambil contoh tuh pejabat-pejabat yang dekat dengan masyarakat. Iya, betul. Dari Christine, selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu bicara tentang pengangkatan pejabat baru, ya itu musti sesuai deng dia pe kinerja. Jangan sampe diangkat kong dia pe kinerja yang laeng, kong dia jadi kepala salah satu bagian yang laeng. Iya. Tantu dia mo belajar pa dia pe anak buah, bagimana kang ta pe malo dang. Dari Christine. Aduh, Utu, mo bahas panjang skali ini, iya, Utu. Kalo mo apa torang depe bahas lebe lanjut jo kang. Iya, sabantar. Nanti sabantar di jam 9, 9 di Sulut Bacarita, Sulut Bicara. Iya. Kita semoga lihat juga tuh torang pe pengangkatan pejabat-pejabat baru ini oleh pemerintah daerah maupun pemerintah kabupaten kota, ya depe tujuan untuk membangun torang pe daerah. Iyo. Iyo toh. Nyanda ada maksud dan tujuan apa-apa. Iya. Maksud dan tujuan memang untuk membangun, kang, mo kase maju torang pe Provinsi Sulawesi Utara dengan torang pe Kota Manado. Masing-masing pejabat yang dilantik di 15 kabupaten kota yang ada di Sulawesi Utara, mudah-mudahan apa yang dorang da janji-janji dulu pa masyarakat, itu dorang boleh mo bekeng. Laksanakan. Iyo to, torang tunggu jo. Iyo to, bagimana? Deng jang lupa masyarakat juga boleh kase mengkritisi, boleh kase masukan-masukan. Iyo to. Jangan mo mara kalo masyarakat mo kase kritik, mo kase masukan atau apa, jangan mara, jangan kurang hati. Iyo. Karna so bagitu, kalo jadi pejabat memang hati musti hati besar, orang bilang jangan hati kacili. Iyo, dorang bilang jangan sampe kong jadi pejabat kong demam kritikan atau masukan. Iyo, ada tu bagitu. Ada tu bagitu memang, betul, ada tu bagitu. Dorang bilang, mar di sini nyanda so kang, nyanda ada, kalo di Sulut nyanda ada. Ah, kadang-kadang jo ada kalo di sini. Oke dang. Bagitu jo kang. Iyo, nanti selanjutnya torang mo bahas di Sulut Bicara. Mar torang tadi mungkin ada ada apa, salah-salah kata, ta salah bicara. Salah bicara. Iya, jangan kase maso di hati. Jangan, cuma minta maaf, cuma baku sedu. Bagitu jo kang, Utu, nanti torang boleh mo baku dapa ulang. Selamat pagi jo samua, shalom, dah. Dah.